କହିଲି ପରେ, 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଯେନ୍ତା ହେସି, 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ବି ସେନ୍ତା ହେସି। ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି। କିନ୍ତୁ ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇ ବି ପାରେ, ନାଇଁ ବି ହେଇପାରେ। ବୁଝିପାରଲ? ଯଦି ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା ଆଉ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା ବଲେ, ସେ ସଂଖ୍ୟା ହିଁ କାଣା ହେବା? ଆମର 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ? ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା, ଏଟା ପହଲା ପଏଣ୍ଟ, ଏଟା ସେକେଣ୍ଡ ପଏଣ୍ଟ କାଣା? ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା ଆଉ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ ବଲେ, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ବୁଝିଲ କି ନି? ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ ଆଉ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇଯିବା ବଲେ, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା କେତେ ହେବା? ଆମର 2 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ ଆଉ 3 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ ବଲେ, ସେ ସଂଖ୍ୟା 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ଇନୁ ଆମେ କାଣା ଦେଖଲା? ଇନୁ ଆମେ କାଣା ହ୍ୟାଲୋ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ ଆମେ ଦେଖିଥିଲା, କାଣା ଦେଖିଥିଲା ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ ଆମେ? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଦେଖିଥିଲା। କାଣା ଦେଖିଥିଲା ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ ଆମେ? ପଢ଼ିଲ ତ? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଦେଖିଥିଲା। 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା ଥିଲା? ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର ଏକକ ଘରେ, କାଣା ଥିଲା? ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର ଏକକ ଘରେ 0, 2, 4, 6 କିମ୍ବା 8 ଥାଏ, ସେହି ସଂଖ୍ୟାଟି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଉଥିଲା? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଉଥିଲା। ହେଉଥିଲା ତ? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା ଥିଲା? ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର ଏକକ ଘରେ କେନ୍ କେନ୍ ସଂଖ୍ୟା ଥିବା, କେନ୍ କେନ୍ ଅଙ୍କ ଥିବାର ଅଛେ? 0, 2, 4, 6 କିମ୍ବା 8 ଥାଏ, ସେହି ସଂଖ୍ୟାଟି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଉଥିଲା? ସେହି ସଂଖ୍ୟାଟି ଆମର 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଉଥିଲା। ହଏ ତ? ତ ମତେ କୁହ, ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଏକକ ଘରେ କେତେ ଅଛେ? ଏକକ ଘରେ ଆମର 7 ଅଛେ। ଯେହେତୁ ଇଟା ଏକକ ଘରେ 7 ଅଛେ, ଇଟା କାଣା ହେବା? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ଇ ସଂଖ୍ୟା କୁହ, କାଣା ହେବା? ଇ ସଂଖ୍ୟା ଦେଖ, ଇ ସଂଖ୍ୟାର ଏକକ ଘରେ କେତେ ଅଛେ? ଏକକ ଘରେ 2 ଅଛେ। ଯେହେତୁ ଇ ସଂଖ୍ୟାର ଏକକ ଘରେ 2 ଅଛେ, ତ ଇଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ହେବା। ହେବା ତ? କାଁ କାଜେ ଆମେ ପଢ଼ିଛୁ 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର, ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର ଏକକ ଘରେ 0, 2, 4, 6 କିମ୍ବା 8 ଥାଏ, ସେହି ସଂଖ୍ୟାଟି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଉଥିଲା? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଉଥିଲା। ସେ ପ୍ରକାର ମତେ କୁହ, ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? କାଣା କହୁଛ? ହେବା କି ନାଇଁ? ଏକକ ଘରେ କେତେ ଅଛେ? ଏକକ ଘରେ 8 ଅଛେ। ଯେହେତୁ ଇ ସଂଖ୍ୟାର ଏକକ ଘରେ 8 ଅଛେ, ଇ ସଂଖ୍ୟା ବି କାଣା ହେବା? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ହେବା ତ? ଆର୍ ଗୋଟେ ଆମେ ଜିନିଷ୍ ଦେଖିଥିଲା, ଇ 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ରକେ ନେଇକରି କାଣା? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ରକେ ନେଇକରି ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟା ବନୁଥିଲା। ସେଟା ହେଲା ଗୋଟେ ଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଅଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା। ଇଟା ପଢ଼ଲା ତ? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ରକେ ନେଇକରି କେତେଟା ସଂଖ୍ୟା ବନୁଥିଲା? ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟା ବନୁଥିଲା। ଗୋଟେ ହେଲା ଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଅଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା। ଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା ବଲେ କାଣା? ଯେନ୍ଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଥିଲା। ହଏ ତ? ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାଟି 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ସେ ସଂଖ୍ୟାକେ ଆମେ କାଁ ସଂଖ୍ୟା କହିସୁଁ? ଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା କହିସୁଁ। ଆଉ ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାଟି 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୁଏ ନାହିଁ, ସେ ସଂଖ୍ୟାକେ ଆମେ କାଁ ସଂଖ୍ୟା କହିସୁଁ? ଅଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା କହିସୁଁ। କହିସୁଁ ତ? ତ ମତେ କୁହ, ଇଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ କି ନାଇଁ? ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ କି ନାଇଁ? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହେବା। ଯେହେତୁ ଇ 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହେବା, ଇ ଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା ହେବା କି ଅଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା ହେବା? ଇ ଆମର୍ ଅଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା ହେବା। ହଏ ତ? ଇ ସଂଖ୍ୟା ଦେଖ, ଇ ସଂଖ୍ୟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ କି ନାଇଁ? ହଉଛେ। ଯେହେତୁ ଇ 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ, ହେଥିଲାଗି ଇ ସଂଖ୍ୟା କାଁ ସଂଖ୍ୟା ହେବା? ଆମର୍ ଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା ହେବା। ସେ ପ୍ରକାର ଇ ସଂଖ୍ୟା ଦେଖ, ଇଟା କାଣା ହଉଥିଲା? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ କି ନାଇଁ? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ। ଯେହେତୁ ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ସେଥିଲାଗି ଇ ସଂଖ୍ୟା ବି କାଣା ହେବା? ଆମର୍ 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ସରି, ଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା ହେବା। ଏତେ ଦୂର ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲା। ହଏ ତ? ଲିଭାଲି। ଆଜି ଆମେ ଦେଖମା କାଣା? ଆଜି ଆମେ ଦେଖମା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର। ଆଜି ଆମେ କାଣା ଦେଖମା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର। ଆଜି ଆମେ ଦେଖମା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର। ତ ଦେଖ, ଲେଖୁଛେ ମୁଇଁ, କାଣା କହୁଛେ? ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର ଅଙ୍କ ମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୁଏ, 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୁଏ, ସେହି ସଂଖ୍ୟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ। କାଣା କହେଲା ଇନେ ଦେଖ। ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର, କାଣା କହେଲା, ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୁଏ, ତେବେ ସେହି ସଂଖ୍ୟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ। ବୁଝିପାରଲ? ଇନେ ମେନ୍ ପଏଣ୍ଟ ହେଲା ଇଟା, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ। ବୁଝିଲ? ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ଇଟା ହଉଛେ ଇନର୍ ମେନ୍ ପଏଣ୍ଟ। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ଏବେ ଆସ ଦେଖମା, ଇଟା ଟିକେ ବୁଝମା। ସମଷ୍ଟି ବୋଇଲେ କାଣା? ସମଷ୍ଟି ବୋଇଲେ ହଉଛେ ଆମର୍ ଯୋଗଫଳ। କାଣା? ଯୋଗଫଳ। ସମଷ୍ଟି ବୋଇଲେ କାଣା? ଯୋଗଫଳ। ଯୋଗ କରବାଟା ବୋ, ଇଟା। ସମଷ୍ଟି ବୋଇଲେ କାଣା? ଯୋଗଫଳ। ବୁଝିପାରଲ? ତ କାଣା କହିଲି? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା କହୁଛେ? ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୁଏ, ତେବେ ସେହି ସଂଖ୍ୟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ। ମୁଇଁ କହିଲି ମେନ୍ ପଏଣ୍ଟ କାଣା? ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି। ମନେ ପକାହ, ମୁଇଁ ତମକେ ପହେଲା ନ ପଢ଼େଇଥିଲି। କାଣା ପଢ଼େଇଥିଲି? ଆମର୍ ସଂଖ୍ୟା ବୋଇଲେ କାଣା ଆଉ ଅଙ୍କ ବୋଇଲେ କାଣା। କାଣା? ସଂଖ୍ୟା ବୋଇଲେ କାଣା ଆଉ ଅଙ୍କ ବୋଇଲେ କାଣା। ମୁଇଁ ଏବେ ଲେଖ୍ଲି ଦେଖ, ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦଉଛେ। ଇଟା ଛାଡ଼, ପଛେ ଆସ୍ମା। ଏବେ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଲେଖ୍ଲି 15। କେତେ ଲେଖ୍ଲି ମୁଇଁ? 15। ଇଟାର ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି। ସମଷ୍ଟି ବୋଇଲେ କାଣା? ସେ କହେଲେ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି। ଅଙ୍କ କେତେଟା, କେନ୍ କେନ୍ ଅଙ୍କ? 1 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ ଅଛେ ଆଉ 5 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ ଅଛେ। 1 ଆଉ 5 ହୁଏ। ତ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ବୋଇଲେ କାଣା? 1 ଯୋଗ 5 ସମାନ କେତେ ହେଲା? 6 ହେଲା। ତ 15ର ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 6 ହେଲା। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ସେ ପ୍ରକାର ମୁଇଁ ଲେଖ୍ଲି ଏବେ 125। କାଣା ଲେଖ୍ଲି ମୁଇଁ? 125। ତ ମତେ କୁହ, 125ର ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କାଣା ହେବା? କେନ୍ କେନ୍ ଅଙ୍କ ଅଛନ୍? 1 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ, 2 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ, ଆଉ ଆମର୍ 5 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ। ସମଷ୍ଟି ବୋଇଲେ କାଣା? ଯୋଗଫଳ କରି ପକାହ। 1 ଯୋଗ 2 ଯୋଗ 5 କେତେ ହେବା? 5 କେ 6, 7, 1, 8। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ବୋଇଲେ କାଣା? ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ବୋଇଲେ କାଣା? ବୁଝିହେଲା? ତ ଏବେ ଦେଖମା ଆସ, 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା କହୁଛେ ଏବେ ଦେଖମା। ଦେଖ, କାଣା କହୁଛେ, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା, ତ ମୁଇଁ ଗୋଟେ କହୁଛେ 27। କେତେ ଦେଲି? 27। 27, ତ 27କେ ମୁଇଁ ପହେଲା 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କଲି। କାଣା କଲି? 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କଲି। ତ କେତେ ହେବା? 3 ନୁଆ 27। ତ 27ରୁ 27 ଗଲେ କେତେ? 0। ଯେହେତୁ ଭାଗଶେଷଟା 0 ଆସଲା, ବୋଲେ 27ଟା ଆମର 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ କି ନାଇଁ? 27ଟା ଆମର 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ। ଆମେ ଏତେ ତ ଜାଣିପାରଲା କି 27ଟା କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ ବୋଲିକରି, 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ ବୋଲିକରି ଆମେ ଜାଣିପାରଲା। ତ ଏବେ ଦେଖମା, ଇ ଫର୍ମୁଲା ଲଗେଇ ଦେଖମା, ସୂତ୍ର ଲଗେଇ ଦେଖମା, ସୂତ୍ର ପ୍ରୟୋଗ କରି କରି ଦେଖମା। ତ କେତେ? 27ଟା କହିଲି, 27 ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି। ଅଙ୍କ କେନ୍ କେନ୍? 2 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ ଆଉ ଆମର 7 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ। ତ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେବା? 2 ଯୋଗ 7 ସମାନ କେତେ ହେଲା? ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 9 ହେଲା। ହେଲା କି ନାଇଁ? ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 9 ହେଲା। ଇନେ କାଁ ବୋଲଛେ ଶୁନ ଦେଖ, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ? 9। ତ 9କେ ଏବେ ମୁଇଁ କାଣା କରମି? 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରମି। ତ କେତେ ହେବା? 3 ତିରି 9। 9 କେତେ, ଭାଗଶେଷ କେତେ ହେଲା? 0 ହେଲା। ବୋଲେ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ବାହାରିଲା? 9 ବାହାରିଲା। ଆରେ, ଏଇ 9ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କି ନାଇଁ? ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା। ତ ଯେହେତୁ ଏଇ 9ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେଥିପାଇଁ ଏଇ 27ଟା ବି କାଣା ହେବା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ କାଣା କହୁଛେ? ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ହେଲା, ଲିଭଉଛେ। ମୁଇଁ ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଲି, 16। କାଣା? 16। ମୁଇଁ କହେଲି, ଇ 16ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନି? ସୂତ୍ର ପାଇକରି ଦେଖ, କେନ୍ କେନ୍ ଅଙ୍କ ଅଛି? 1 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ ଆଉ ଆମର୍ 6 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ। ତ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେବା? 1 ଯୋଗ 6। 1 ଯୋଗ 6 କେତେ ହେବା? 7। ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 7 ହେଲା। ଇ 7କେ ଏବେ କାଣା କରବ? 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କର। 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କଲ ତ, ଯେହେତୁ ଏଟା 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କଲ, 3 ତିରି 9 ହେଇଯାଉଛି, ବୋଲେ କେତେ ଯିବା? 3 ଏକେ 3, 3 ଦୁଣେ 6 ହେବା। ଆଉ 7ରୁ 6 ଗଲେ କେତେ? 1। ଭାଗଶେଷଟା କେତେ ହଉଛେ? 1 ହଉଛେ। ବୋଲେ ଇ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇପାରୁଛେ କେଁ? ଇ 7ଟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇପାରଲା କେଁ? ବିଭାଜ୍ୟ ନେଇ ହେଇପାରି। ଯେହେତୁ ଇ 7ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇ ନେଇ ପାରି, ସେ ପ୍ରକାର ଇ 16 ବି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ଆର୍ ପାରେ କହୁଛେ, ଇ 7 କେନ୍ତା କରି ଆସଲା? ଇଟାର ଅଙ୍କମାନକେ କାଣା କଲାକେ? ଯୋଗ କଲାକେ। ଇନେ କେତେଟା ଅଙ୍କ ଅଛେ? ଦୁଇଟା ଅଙ୍କ ଅଛେ। ଗୋଟେ ହଉଛେ 1, ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛେ 6। ତ 1 ଆରୁ 6କେ ଯୋଗ କଲାକେ କେତେ ହେଲା? 7 ହେଲା। ତ ବୁଝିପାରଲ ତ? ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି 7 ଆସଲା, ଆର୍ ସେ 7କେ ମୁଇଁ କେତେ ଦ୍ୱାରା ହରଣ କଲି? 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କଲି। ଆର୍ 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କଲା ପରେ ମୁଇଁ ଦେଖଲି ଯେ ସେ 3 ଦ୍ୱାରା ଭାଗ ହେଲା, 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କେଁ? ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି। ଯେହେତୁ ଇ 7ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି, ସେଥିଲାଗି ଇ 16ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? କେତେବେଲେ ବି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ହେଲା, ଲିଭଉଛେଁ। ବୁଝିପାରଲ ତ? ଇଟା ଦେଖ, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି, ଅଙ୍କମାନକେ ପହେଲା ଯୋଗ କରବ, ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୁଏ, ଆର୍ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ଯୋଗ କଲା ପରେ ଯେତେ ବାହାରିବା, ସେଟା କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ କରବ? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ କରବ। ଯଦି ସେଟା ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା ବୋଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟା କାଣା ହେବା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ଏବେ ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ନେମା, ଦେଖ, ସଂଖ୍ୟା ନେମା 3573। ମତେ କୁହ, ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? କରି କରି ଦେଖାଅ। ତ କାଣା କରବ? ଅଙ୍କମାନକେ କାଣା କରବ? ଯୋଗ କରବ। ଅଙ୍କ କେନ୍ କେନ୍ ଅଛେ? 3 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ, 5 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ, 7 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ, ଆଉ 3 ଗୋଟେ ଅଙ୍କ। କେତେଟା ଅଙ୍କ ଅଛନ୍ ଟୋଟାଲ? ଚାରଟା ଅଙ୍କ ଅଛନ୍। ଚାରଟା ଅଙ୍କକେ ଯୋଗ କର, କାଣା ହେବା? 3 ଯୋଗ 5 ଯୋଗ 7 ଯୋଗ 3 ହେଲା। ତ ମିଶାହ, କେତେ ହେବା? ମିଶାହ, 7, 3 କେତେ ହେଲା? 10। 10ନେ 5 ମିଶାଲେ କେତେ ହେବା? 15। 15ନେ 3 ମିଶାଲେ କେତେ ହେବା? 18। ତ ଇ ସବକେ ଯୋଗ କଲେ କେତେ ହେଲା? 18 ହେଲା। ଇ ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟା, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ଯେ ସମଷ୍ଟି କଲ, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ବାହାରିଲା? 18 ବାହାରିଲା। ଇ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ଯେ ସମଷ୍ଟି, ଏବେ କାଁ କରବ? ଇ 18କେ 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ। ହରଣ କର, କେତେ ହେବା? 3 ଏକେ 3, 3 ଦୁଣେ 6, 3 ତିରି 9, 3 ଚାଉ 12, 3 ପଞ୍ଚା 15, 3 ଛକ 18। ତ 18ରୁ 18 ଗଲେ କେତେ? 0। ତ ମତେ କୁହ, ଇ 18ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କି ନାଇଁ? ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା। ଯେହେତୁ ଇ 18ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେଥିଲାଗି ଇଟା ବି କାଣା ହେବା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ତମକେ ଯଦି ଡାଉଟ୍ ଲାଗୁଛେ, ଇଟା କାଣା କରବ? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ କରବ ଆଉ ଏନ୍ତା କରି ଦେଖବ। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ଏବେ ତମେ କହେବ, କେନ୍ଟା ଖୋବ୍ ଇଜି ଏ? ମତେ କୁହ, ଇଟା ଖୋବ୍ ଇଜି ଏ ହରଣ କରବାଟା କି ଇଟା ଖୋବ୍ ଇଜି ଏ ହରଣ କରବାଟା? ସମାନ ଏ ଦୁଇଟା, କିନ୍ତୁ ଇଟା ଟାଇମ୍ ନେବା କି ନାଇଁ? ଇ ଟାଇମ୍ ନେବା କେଁ? ନାଇଁ ନିଅ। ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କରିଦେଲ, ଯେତେ ବାହାରିଲା ତାକେ 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରି ପକାଲ, ଆର୍ ଦେଖଲ, ସେ ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ ବୋଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା, ନାଇଁ ହେଲେ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ବୁଝିପାରଲ କି ନି ଏତେ? ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ନଉ, ବୁଝି ହେବା। ହେଲା, ଲିଭଉଛେଁ। ହେଲା, 52722। ମତେ କୁହ, ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଜଲ୍ଦି ଭିଡିଓକେ ପଜ୍ କର, ଜଲ୍ଦି କୁହ, ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଦେଖ, ଇ ସଂଖ୍ୟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? କଲ? ଦେଖ, ଏବେ ତ କାଣା କରବ? ସବୁ ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କରିଦିଅ। ଯୋଗ କଲେ କେତେ ହେବା? 5 ଯୋଗ 2 ଯୋଗ 7 ଯୋଗ 2 ଯୋଗ 2 କଲ। ଏବେ କର, କେତେ ହେବା? 5 ଯୋଗ 2 କେତେ ହେବା? 7 ହେଲା। 7 ଯୋଗ 7 କେତେ ହେବା? 14 ହେବା। 14 ଯୋଗ 2 କେତେ ହେବା? 16 ହେବା। ଆଉ 16 ଯୋଗ 2 କେତେ ହେବା? 16କେ 17 ଆଉ 18 ହେବା। କେତେ ଆସଲା? 18 ଆସଲା। ଏବେ ଇ 18କେ କାଣା କରବ? ଇ 18କେ ଆମର୍ 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ। ହରଣ କରବ ତ 3 ଛକ କେତେ ହେବା? 18 ହେବା। ଆର୍ 18ରୁ 18 ଗଲେ କେତେ? 0। ତ ଭାଗଶେଷ କେତେ ଆସଲା? 0 ଆସଲା। ଯେହେତୁ ଭାଗଶେଷ 0 ଆସଲା, ଇ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ କାଣା ହେଇଛେ? ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇଛେ। ଯେହେତୁ ଇ 18ଟା ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯେତେ ବାହାରିଲା, ଇ 18 ବାହାରିଲା, ଇ ଯଦି ଆମର ଯେହେତୁ କାଣା ହେଲା, 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେଥିଲାଗି ଇ ସଂଖ୍ୟା ବି କାଣା ହେବା ଆମର? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ହଏ କି ନାଇଁ? ହଏ ତ? ବୁଝି ହେଲା? ଏବେ ବୁଝି ହେଲା? ଲିଭଉଛେଁ। ବୁଝିପାରଲ ତ? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା? ବହୁତ ଇଜି ଏ, ବୁଝଲ କି ନି? ଖାଲି ବୁଝବାର ଅଛେ। ମୁଇଁ ଆର୍ କଥା କହି ଦଉଛେଁ। 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଯେନ୍ଟା, ଆମର 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ବି ସେଟା। 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା କହୁଛୁ? ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି, ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କଲା ପରେ ଆମେ କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ କରୁଛୁ? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ କରୁଛୁ। ଯେହେତୁ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଯେ, ଯେହେତୁ ଏବେ ଯଦି 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଥିତା, କାଣା କରତୁ? ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କରିଦେତୁ, ଆର୍ କେତେନେ ବିଭାଜ୍ୟ କରତୁ? 9 ଦ୍ୱାରା ଆମେ ବିଭାଜ୍ୟ କରତୁ। ତ ଛାଣ, ଏବେ ସେଟା ଆସଲେ ଦେଖମା। ଏବେ ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ କର। 63711423। ମତେ କୁହ, ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଜଲ୍ଦି କୁହ। ହେଲା କେଁ? ଦେଖ, କଲ। କାଣା କରବ ପହେଲା? ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କର, ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କର। 6 ଯୋଗ 3 ଯୋଗ 7 ଯୋଗ 1 ଯୋଗ 1 ଯୋଗ 4 ଯୋଗ 2 ଯୋଗ 3। ଅଙ୍କମାନ, ଇଟା ଅଙ୍କ ସବୁ ତ, ଇନର ଅଙ୍କ ତ ଯୋଗ କର। କେତେ? 6, 3 କେତେ? 6, 3, 9। 9 ନେ 7 ମିଶଲେ କେତେ ହେବା? 9 ନେ 7 ମିଶଲେ 16। 16, 1, 17। 17, 1, 18। 18 ନେ 4 ମିଶଲେ କେତେ ହେବା? 18କେ 19, 20, 21, 22। 22କେ 23, 24। 24କେ 25, 26, 27। କେତେ ହେଲା? 27 ହେଲା। ତ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 27 ହେଲା। ଇ 27କେ ଏବେ କାଣା କରବ ତମେ? ଇ 27କେ ଏବେ ତମେ କରବ କେତେ ଦ୍ୱାରା ହରଣ? 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ। ତ 3 ନୁଆ କେତେ ହେସି? 3 ନୁଆ ହେସି 27। କେତେ ହେବା? 0 ହେବା। ତ ଇ 27ଟା 3 ଦ୍ୱାରା କାଣା ହେଲା? ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ କାଣା ହେଲା? ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା। ଯେହେତୁ ଇ 27ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେଥିଲାଗି ଇ ସଂଖ୍ୟା ବି ଆଁଖ୍ ଲୁମି କରି କାଣା ହେବା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ତ ଏବେ ଦେଖ, ତମର ଲାଗି ହୋମୱାର୍କଟେ। ମତେ କୁହ, କାଣା? ମତେ କୁହ, ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଏବେ ଆଉ ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ଦଉଛେଁ। ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ, କୁହ ମତେ। ହେଲା? କେନା କରବ ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରବ। ତ ଦେଖଲା, ଆମେ କାଣା ଦେଖଲା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା ଦେଖଲା? ଯେନ୍ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କାଣା ହଉଛେ, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯଦି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ ବୋଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ। ବୁଝିପାରଲା? ଆମେ ଜାନଲା ଏତେ, ହେଲା ତ? ବୁଝି ହେଲା? ଏବେ 3 ଦ୍ୱାରା ପଢ଼ମା କି 9 ଦ୍ୱାରା ପଢ଼ମା? ତାହେଲେ ପହେଲା 3 ଦ୍ୱାରା ପଢ଼ମା କି 9 ଦ୍ୱାରା ପଢ଼ମା? ସରି, ପହେଲା 6 ଦ୍ୱାରା ପଢ଼ମା କି 9 ଦ୍ୱାରା ପଢ଼ମା? ନାଇଁ, ପହେଲା 9 ଦ୍ୱାରା ହିଁ ପଢ଼ିଦୁ। ବୁଝିପାରଲ? ଲିଭଉଛେଁ। ତ ଦେଖ, 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା? 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର, ମୁଇଁ କହିଲି ପରେ, 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଯେନ୍ତା ହେସି, 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ବି ସେନ୍ତା ହେସି। 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ରନେ କାଣା ହଉଥିଲା? ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କଲା ପରେ କେତେ ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରୁଥିଲ? 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରୁଥିଲ। କିନ୍ତୁ 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ରନେ କାଣା ହେବା? ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କରବ, ଆର୍ କେତେ ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ? 9 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ। କେତେ ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ? 9 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ତ କାଣା ହେବା? ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯଦି 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୁଏ, ତେବେ ସେହି ସଂଖ୍ୟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ମତେ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଏବେ ସଂଖ୍ୟା ଦେଲି, ଉଦାହରଣ ଦେଖ, 81। କେତେଟା ଅଙ୍କ ଅଛେ? ଦୁଇଟା ଅଙ୍କ ଅଛେ, 8 ଆରୁ 1। ଯୋଗ କର। ଯୋଗ କରବ ତ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି, ମୁଇଁ କହିଲି ପରେ, 3 ଦ୍ୱାରା ଯେନ୍ତା ହେବା, 9 ଦ୍ୱାରା ବି ପୁରା ହେନ୍ତା ହେବା। 3 ଦ୍ୱାରା ନା ଆମେ 3 ନେ ହରଣ କରୁଥିଲା, ଆର୍ 9 ଦ୍ୱାରା ନା ଆମେ 9 ନେ ହରଣ କର୍ମା। ବୁଝିପାରଲ ତ? ହଁ, ତ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଏବେ ଦେଲି 81। କେତେଟା ଅଙ୍କ ଅଛେ? ଦୁଇଟା ଅଙ୍କ ଅଛେ। ଗୋଟେ ହଉଛେ 8 ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛେ 1। ତ ଯୋଗ କର, 8 ଯୋଗ 1। 8 ଯୋଗ 1 କେତେ ହେବା? 9 ହେବା। ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 9 ହେଲା। ଯେହେତୁ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 9 ହେଲା। ଇ 9କେ ତମେ କାଣା କରବ ଏବେ? କେତେ ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ? 3 କେ? ନାଇଁ ସେ। ଯେହେତୁ ତମେ 9 ଦ୍ୱାରା ସୂତ୍ର ପଢୁଛ, ତ କେତେ ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ? ଆମର୍ 9 ଦ୍ୱାରା ହିଁ ହରଣ କରବ। ତ 9 ଏକେ 9, ଆର୍ କେତେ ହେବା? 0 ହେବା। ଭାଗଶେଷ କେତେ ହେଲା? 0 ହେଲା। ଯେହେତୁ ଭାଗଶେଷ 0 ହେଲା, ଏଟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ କାଣା ହେଇଛେ? ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇଛେ। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ବୁଝି ହେଲା ତ? ତ ମତେ କୁହ, ଯେହେତୁ ଇ 9ଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେଥିଲାଗି 81 ବି କାଣା ହେବା? ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ତମକେ ଯଦି ଡାଉଟ୍ ଲାଗୁଛେ ବୋଲେ କରି ପକ। 81 ହରଣ 9। 9 ନୁଆ କେତେ ହେସି? 81 ହେସି। 81ରୁ 81 ଗଲେ କେତେ? 0। 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କି ନି 81ଟା? ବୁଝି ହେଲା ତ? ମୁଇଁ କହିଲି ଆର୍ ପରେ, ଯେନ୍ତା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ହେସି, ସେ ପ୍ରକାର 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ବି ହେସି। ବୁଝିପାରଲ? ଆସ, ଏବେ ଉଦାହରଣ ଦେଖମା କେତେଟା। କେତେଟା ଉଦାହରଣ ଦେଖମା ଏବେ। ତ 108, କାଣା ହେଲା? 108। ମତେ କୁହ, ଇଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? କାଣା କରବ? ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କର। 1 ଯୋଗ 0 ଯୋଗ 8। କାଣା କଲ? 1 ଯୋଗ 0 ଯୋଗ 8। ତ ମତେ କୁହ, 1 ନେ 0 କେ ଯୋଗ କର, 1 ଏକାନ ହେବା, ଆର୍ 1 ନେ 8 କେ ଯୋଗ କଲେ କେତେ ହେବା? 9 ହେବା। ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 9 ହେଲା। ଇ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି 9 ହେଲା। ଇ 9 କେ 9 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କର, 9 ଏକେ 9। ତ ମତେ କୁହ, ଇ 9 କେନ୍ 9? ଇ 9। ବୁଝିପାରଲ ତ? 9 ବିୟୋଗ କଲେ କେତେ ହେଲା? 0 ହେଲା। ଯେହେତୁ ଇ 9ଟା 9 ଦ୍ୱାରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେଥିଲାଗି 108ଟା ବି କାଣା ହେବା? 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ହେଲା, ଲିଭଉଛେଁ। ପୁରା ସମାନ ହଉଛେ ନା? ତ 3 ଦ୍ୱାରା 3 ନ ହରଣ କରୁଥିଲୁ, 9 ଦ୍ୱାରା ଆମେ କେତେ ନ ହରଣ କର୍ମା? 9 ନ ହରଣ କର୍ମା। ମତେ କୁହ, 616 ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା, 616 ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ମତେ କୁହ, ଇ 616ଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ ହୁଏ? ତ ଦେଖମା, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କର। କେନ୍ କେନ୍ ଅଙ୍କ ଅଛନ୍? 6 ଯୋଗ 1 ଯୋଗ 6, ତ ମିଶାଲେ କେତେ ହେବା? 6 6 12, 1 13। କେତେ ହେଲା ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି? 13 ହେଲା। ଇ 13କେ ତମେ କାଣା କରବ? 9 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ। 9 ଏକେ 9, 9 ଦୁଣେ 18। ଯିବା କେଁ? ନାଇଁ ଯେ, କେତେ ଏକାନ ଯିବା? 9 ଏକେ 9। ଆରୁ କେତେ ହେବା? 13ରୁ 9 ଗଲେ କେତେ ହେବା? 4। ତ ଭାଗଶେଷ କେତେ ହେଲା? ଭାଗଶେଷ କେତେ ହେଲା? 4 ହେଲା। ଯେହେତୁ ଇଟାର ଭାଗଶେଷଟା 4 ହେଲା, ଇ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କେଁ? ନାଇଁ ହି। ଇ 13ଟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କେଁ? ନାଇଁ ହି। ଯେହେତୁ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 13 ହେଲା। ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି, ସେଥିଲାଗି ଇ 616 ବି 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ଜଲ୍ଦି ହଉଛେ ତ? ଲିଭଉଛେଁ। ଏବେ ଆଉ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଖମା, ଆଉ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଖମା। 432। କେତେ ହେଲା? 432। ମତେ କୁହ, ଇ 432ଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ? ଇ 432ଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ? ମତେ କୁହ। ତ ଦେଖ, ଇନେ କାଣା ହେଲା? ହଁ, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେବା? 4 ଯୋଗ 3 ଯୋଗ 2, ତ କେତେ ହେବା? 4 3 7, 7 2 9। ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 9 ହେଲା। ଇ 9କେ ଯଦି 9 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ, 9 ଏକେ 9 ହେବା, ଆର୍ ଭାଗଶେଷ କେତେ ହେଲା? 0 ହେଲା। ଯେହେତୁ ଇଟାର ଭାଗଶେଷ 0 ହେଲା, ବଲେ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି ଯେହେତୁ 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେଥିର୍ଲାଗି ଇ 432 ବି କାଣା ହେବା? ଆମର୍ 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ହେବା ତ? ବୁଝିହେଲା? ବୁଝିହେଲା କି ନାଇଁ? ହେଲା, ଲିଭଉଛେଁ। ଏବେ ଆଉ ଗୋଟେ କୁହ ମକେ। 314724। ମତେ କୁହ, ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଦେଖ। ତ ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କର। 3 ଯୋଗ 1 ଯୋଗ 4 ଯୋଗ 7 ଯୋଗ 2 ଯୋଗ 4। ତ କେତେ ହେବା? ଦେଖ, 7, 8, 9, 10, 14, 18, 18 କେ 19, 20, 21। ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କେତେ ହେଲା? 21 ହେଲା। ଇ 21କେ ତମେ କାଣା କରବ? 9 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କର। 9 ଏକେ 9, 9 ଦୁଣେ 18, 9 ତିରି 27। ଭୁଲ କଲା କେ କାଣା? ଦେଖ, ଯୋଗ ଭୁଲ କଲା କେଁ? ଯୋଗ ଭୁଲ କଲା କେଁ? 3 1 4, 4 4 8, 8 କେ 9, 10, 10 7 17, 17 4 21। ଭୁଲ ନାଇଁ କରି। ତ ହେବା କେଁ ବିଭାଜ୍ୟ? ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ଯେହେତୁ 21ଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ, ସେ ପ୍ରକାର ଇ ସଂଖ୍ୟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ବୁଝିପାରଲ ତ? 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା, 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା, ବୁଝି ହେଲା କି ନାଇଁ? ଏବେ ଦେଖ, ଗୁଟେ କଥାଟେ ନୋଟ୍ କର, ଲେଖ। ଏଟାକେ କାଣା କରି କରି, ନୋଟ୍ କରି କରି ଲେଖ। ଏବେ ଗୁଟେ ମୁଇଁ 21, 21। କାଣା ହେଲା? 21। ତ ମତେ କୁହ, ଇ 21ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ଇ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ଇ 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ଏବେ ଆର୍ ଗୁଟେ ସଂଖ୍ୟା ଦେଲି ମୁଇଁ, 18। ଇ 18ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ହେବା ତ? ତ ମୁଇଁ ଇ କଥା କହିବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ, ସି, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇଥିସି, ସେ ସଂଖ୍ୟା 3 ଦ୍ୱାରା ବି ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ମୁଇଁ ଏବେ ଲେଖ୍ଲି 27। କେତେ? 27। 27 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ହେବା। 27 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ବେଲେ ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି ଇ 27ଟା କେତେ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା? 3 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ତ ମୁଇଁ ଏବେ ଇଟା କହେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ, ଦେଖ, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି, ସେ ସଂଖ୍ୟା ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? କିନ୍ତୁ ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇ ବି ପାରେ, ଆଉ ନାଇଁ ବି ହେଇପାରେ। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? କାଣା କହିଲି? ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି, ସେ ସଂଖ୍ୟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ହେବା। ଆର୍ ପାରେ, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି, ସେ ସଂଖ୍ୟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ହେବା। ଏବେ କହିଲି ନା, 21 ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଲି, ଆଉ 18 ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଲି କି ନାଇଁ? ଦେଖ, ଇ 21ଟା, 21ଟା, 21 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୁଏ ତ 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ନାଇଁ ହୁଏ। କିନ୍ତୁ 18ଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ହେବା। 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ହେବା। ତ ମୁଇଁ ହେଥିର୍ ଲାଗି କହୁଛେଁ, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମେଇ କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି। କିନ୍ତୁ ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା, ତଲେ ଲେଖି ଦଉଛେଁ, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା, ସେଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇ ବି ପାରେ, ନାଇଁ ବି ହେଇପାରେ। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇ ବି ପାରେ ଆରୁ ନାଇଁ ବି ହେଇପାରେ। ଯେନ୍ତା କି ଦେଖ, ଇ 21ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କେଁ? ନାଇଁ ହେଇ। ଇ ଜାଗାନେ 18ଟା ଦେଖ, 18ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜନ ହେଲା, 3 ନେ ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ଆରୁ ଆମର୍ 9 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ଆର୍ ପାରେ କହୁଛେଁ, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି। କିନ୍ତୁ ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେସି, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇ ବି ପାରେ, ନାଇଁ ବି ହେଇପାରେ। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ଯେନ୍ତା ଇ କେସ୍ ନେ ହଉଛେ, ଇ କେସ୍ ନେ ନାଇଁ ହେବା। ହେଥିର୍ ଲାଗି କହୁଛେଁ, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇଥିବା, ସେ ସଂଖ୍ୟା ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। କିନ୍ତୁ ଯେନ୍ ସଂଖ୍ୟାଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା, ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା 9 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇ ବି ପାରେ ଆରୁ ନାଇଁ ବି ହେଇପାରେ। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ହେଲା, ଭିଡିଓଟା ବହୁତ ଲମ୍ବା ହେଇଗଲା ନା, କେନ୍ତା କର୍ମା? ବୁଝାବାର ବି ତ ଅଛେ କି ନାଇଁ? ତ ଏବେ ଆସ୍ମା ଆମେ 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ। 2 ଗଲା, 3 ଗଲା, 9 ଗଲା, ଏବେ ଆସ୍ମା କେନେ କେ? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ରକେ ଆସ୍ମା। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଆର୍ ସହଜ ଏ। 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଆର୍ ସହଜ ଏ। ବୁଝିପାରଲ ତ? ଏବେ କେନେ କେ ଆସ୍ମା ଆମେ? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର। କେନେ କେ ଆସ୍ମା ଆମେ? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର। ମୁଇଁ କହିଲି ପରେ, ଯେନ୍ 2 ଜାନଲ, ଯେନ୍ 3 ଜାନଲ, କାଣା କହିଲି? ଯେନ୍ 2ର ଜାନଲ ଆଉ ଯେନ୍ 3ର ଜାନଲ, ସେ ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେର ଜାନବ? 6ର ଜାନବ। ଯେନ୍ 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କ୍ଲିଅର ହେଲ, ଆର୍ ଯେନ୍ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କ୍ଲିଅର ହେଲ, ସେ ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କ୍ଲିଅର ହେବ? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କ୍ଲିଅର ହେବ। ବୁଝିପାରଲ? ତ 6 ଜାଣବା ଆଗରୁ 2 ଆଉ 3 ମଷ୍ଟ ଜାଣବାର ପଡ଼ବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ତ ଇନେ ଦେଖ, 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା ହେସି? ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟା ଉଭୟ 2 ଓ 3, ଉଭୟ 2 ଓ 3 ଦ୍ୱାରା, 2 ଓ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ, ସେହି ସଂଖ୍ୟା 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ। ବୁଝିପାରଲ? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା କହୁଛେ? ଇନର ମେନ୍ ପଏଣ୍ଟ କାଣା? ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟା, ସରି, ଉଭୟ ଲେଖେ, କହବାର କଥା ବୋ, ଉଭୟ, ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟା ଉଭୟ 2 ଓ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ, ମେନ୍ ପଏଣ୍ଟ ହେଲା ଇଟା। କେନ୍ଟା? ଉଭୟ ଦୁଇ ଓ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ, ସେହି ସଂଖ୍ୟା କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ? ଆମର ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ମୁଇଁ କହିଲି ନା ତମକେ, ଯେନ୍ ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କ୍ଲିଅର ହେଇଛ ଆଉ ଯେନ୍ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କ୍ଲିଅର ହେଇଛ, ସେ ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କ୍ଲିଅର ହେବ? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କ୍ଲିଅର ହେବ। ଆସ ଦେଖମା କେନ୍ତାରେ କହୁଛେ। 18, ମତେ କୁହ ପହେଲା, 18 ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? 18ଟା ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଛଅ ଏକେ ଛଅ, ଛଅ ଦୁଣେ 12, ଛଅ ତିରି କେତେ ହେବା? 18 ହେବା। ତ ଶୂନ, ତ 18 ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କି ନାଇଁ? ଇଟା ତମେ ହରଣ କଲା ଆରୁ ଦେଖଲା। ଆସ ସୂତ୍ର ପକାମା ଆଉ ଦେଖମା। ସୂତ୍ର ପକାମା ଆରୁ ଦେଖମା, 18। ତ ଆମେ ଛଅ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ଦୁଇ ଜାନବାର୍ ପଡ଼ବା ଆଉ ଆମର୍ ତିନ୍ ଜାନବାର୍ ପଡ଼ବା। ବଏଲେ ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ତାକେ ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା ଓ ଆମର୍ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାର୍। ଉଭୟ ବଏଲେ କାଣା? ଦୁହେଁ, ଦୁହେଁ। ଉଭୟ ବଏଲେ କାଣା? ଦୁହେଁ। ଦୁଇ ଲୋକ୍ ବୋ, ଦୁଇଟା। ବୁଝଲ କି ନି? ଉଭୟ ବଏଲେ କାଣା? ଦୁଇଟା। ତ ଦେଖ, ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାକେ ପଡ଼ବାର୍ ତାକେ, ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା, ବଲେ ସେ କାଣା ହେବା? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା ଆରୁ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି, ବଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟା ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି ଆଉ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ବଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟା ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ସରି, ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହେବା ଆଉ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ, ବଲେ ସେ ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ସରି, ବଲେ ଆର୍ ପାର୍ ଲେଖୁଛେଁ ମୁଇଁ ଇଟାକେ। ଯଦି ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା ଆଉ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା, ବଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟା ହି କାଣା ହେବା? ଆମର୍ ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ? ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା, ଇଟା ପହେଲା ପଏଣ୍ଟ, ଇଟା ସେକେଣ୍ଡ ପଏଣ୍ଟ, କାଣା? ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା ଆରୁ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ, ବଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ବୁଝଲ କି ନି? ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ ଆରୁ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଇଯିବା, ବଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା କେତେ ହେବା? ଆମର୍ ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ ଆରୁ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ, ବଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ଇନୁ ଆମେ କାଣା ଦେଖଲା? ଇନୁ ଆମେ କାଣା ଦେଖଲା? ଇନୁ ଆମେ ଇଟା ଦେଖଲା କି ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାର୍ ଲାଗି ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାର୍ ପଡ଼ବା ଆଉ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାର୍ ପଡ଼ବା। ଇ ଦୁଇ ଆରୁ ତିନ୍ ଭିତରୁ ଯଦି କେନ୍ ଗୋଟେ ବି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ, ବଲେ ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଟୋଟାଲି ନାଇଁ ହୁଏ। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ଯେନ୍ତା କି ଦୁଇ ହେଲା, ତିନ୍ ନାଇଁ, ଛଅ ହେଲା କେଁ? ନାଇଁ ହୁଏ। ମୁଇଁ କହିଲି ପରେ, ମନେକର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଇ ଦୁଇଟା ଭିତରୁ ଗୋଟେ ଯଦି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହେବା, ଗୋଟେକର ଦ୍ୱାରା ଯଦି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହେବା, ବଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟାଟା ଆର୍ ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। ବୁଝିପାରଲ ଏତେ? ଲିଭଉଛେଁ। ତ ଏବେ ଆସମା 18। ଦେଖମା, 18 ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 18 ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଦେଖ, ଇ 18ଟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଏକକ ଘରେ କେତେ ଅଛେ? ହରଣ କରବାର୍ ନାଇଁ ନ, ସୂତ୍ର, ସୂତ୍ର, ସୂତ୍ର ମନେ ପକାବାର ଅଛେ। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ତ ଦେଖ, ଏକକ ଘରେ କେତେ ଅଛେ? ଏକକ ଘରେ ଆଠ ଅଛେ। ଅଛେ ତ, ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲମେଇ କରି କହେବ, ଯେହେତୁ ଇଟାର ଏକକ ଘରେ ଆଠ ଅଛେ, ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଇଟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ହେବା ତ? ହେବା। ଏବେ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ମନେ ପକ। ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା ଥିଲା? ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର କାଣା ଥିଲା? ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଥିଲା, ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାର ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କାଣା ହଉଛେ, ଯଦି ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ବଲେ ସେ ସଂଖ୍ୟା ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା? ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ଅଙ୍କ କେନ୍ କେନ୍? ଏକ ଆରୁ ଆଠ, ତାର ଯୋଗ କର। ଏକ ଯୋଗ ଆଠ କେତେ ହେଲା? ନଅ ହେଲା। ଇ ନଅଟା ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ତିନ୍ ତିରି ନଅ, ଜିରୋ। ଯେହେତୁ ଇ ନଅଟା ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ଇ 18 ବି କାଣା ହେବା? ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ତ ଇନେ ଏବେ ଦେଖଲା, ଇ 18ଟା କାଣା ହଉଛେ? ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ ଆଉ ଆମର୍ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ। ଯେହେତୁ ଇ 18ଟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ ଆଉ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ଇ କାଣା ହେବା? 18ଟା ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ବୁଝିପାରଲ ତ? ଛଅ ଦ୍ୱାରା ଇଜି ତ? ଲିଭାଲି ଏବେ। ଏବେ ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଖମା। ଏବେ ମୁଇଁ ଲେଖଲି 36। କେତେ ଲେଖଲି ମୁଇଁ? 36। ମତେ କୁହ, ଇ ଛଅ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ତ ଦେଖ, ପହଲା କେତେ ଦ୍ୱାରା ଲାଗି ଦେଖବ? ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ଲାଗି ଦେଖ। ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଯେନ୍ତା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବଏଲେ ତମର ଆଁଖ କେନ୍ନେକେ ଯିବାର ଅଛେ? ଏକକ ଘରକେ ଯିବାର ଅଛେ। ଏକକ ଘରେ କେତେ ଅଛେ? ଏକକ ଘରେ ଛଅ ଅଛେ। ଯେହେତୁ ଇଟା ଏକକ ଘରେ ଛଅ ଅଛେ, ଇଟା ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ହେବା କି ନାଇଁ? ହେବା। ଏବେ ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ଚେକ୍ କର। ତିନ୍ ଦ୍ୱାରା ଚେକ୍ କରବାର୍ ଲାଗି କାଣା କରବାର୍ ପଡ଼ବା? ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି, ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି କର। ତିନ୍ ଯୋଗ ଛଅ, ତିନ୍ ଯୋଗ ଛଅ କେତେ ହେଲା? 9 ହେଲା। ଇ 9ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ହେଲା କି ନାଇଁ? ହେଲା। ଯେହେତୁ ଇ 9ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେ 36 ବି କାଣା ହେବା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ହେବା ତ? ବୁଝିପାରଲ ତ? ଇ 9କେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ହରଣ କଲି 3 ଦ୍ୱାରା? ସୂତ୍ର ପଢ଼ଲୁ ନା, ଇଟାରୁ ପହେଲା ନା ଆମେ ପଢ଼ଲା ତ? ତ ଯେହେତୁ 36ଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା ଆଉ 3 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେଥିଲାଗି ଇ 36ଟା ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ? ହେଲା ତ? ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଖମା ଏବେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଖମା ଆମର୍ 720। କାଣା ଦେଖମା ଆମର୍? 720। ତ ମତେ କୁହ, ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି ଦେଖ। 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଲାଗି ପହେଲା 2 ଚେକ୍ କର, 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ହେବା। କାଁ କାଜେ? ଏକକ ଘରେ କେତେ ଅଛେ? 0 ଅଛେ। ଯେହେତୁ ଇଟାର ଏକକ ଘରେ 0 ଅଛେ, ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କାଣା ହେଲା? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା। ହେଲା ତ? ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା। 3 ଦ୍ୱାରା ଚେକ୍ କର। 3 ଦ୍ୱାରା ଚେକ୍ କରବାର୍ ଲାଗି କାଣା କରବ? ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କରବ। ଯୋଗ କର, 7 ଯୋଗ 2 ଯୋଗ 0, ତ କେତେ ହେଲା? 9 ହେଲା। ଆର୍ ଇ 9ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା। ଦେଖ, ମୁଇଁ ତମକେ 2 ଦ୍ୱାରା ବି ପଢ଼େଇ ସାରିଲିନ, ଆଉ 3 ଦ୍ୱାରା ସୂତ୍ର ବି କହି ସାରିଲିନ। ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଟାର ଡିଟେଲ୍ସ ନ ଯାଉଛେ କେଁ? ନାଇଁ ଯିବା ନା, ଖାଲି ଲେଖତେଲ୍ ଯାଉଛେ ନ। ବୁଝିପାରଲ କି ନି? ଯେହେତୁ ଇ ଅଙ୍କମାନଙ୍କର ସମଷ୍ଟି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ସେଥିର୍ଲାଗି ଇ 720 ବି କାଣା ହେବା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ହେଲା ତ? ଇ କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା? 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ବି ହେଲା। ଯେହେତୁ ଇ 720ଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ଆଉ 3 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା, ଇ ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା? 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା। ବୁଝିଲ? ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ହେଲା ତ? ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଖ। ଏବେ ମୁଇଁ ମନେକର ଲେଖଲି 16। ମତେ କୁହ, ଇ 16ଟା 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କି ନାଇଁ? ଦେଖ ତ, ପହେଲା 2 ଦ୍ୱାରା ଦେଖବ। ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହଉଛେ, ହଉଛେ କି ନାଇଁ? କାଁ କାଜେ? ଏକକ ଘରେ କେତେ ଅଛେ? 6 ଅଛେ। ଯେହେତୁ ଏକକ ଘରେ 6 ଅଛେ, ଆଁଖ୍ କାନ୍ ଲୁମି କରି କେତେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା? 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା। ଏବେ କେତେ ଦ୍ୱାରା ଲାଗି ଚେକ୍ କର୍ମା? 3 ଦ୍ୱାରା ଲାଗି ଚେକ୍ କର୍ମା। କର, 3 ଦ୍ୱାରା ଲାଗି ଚେକ୍ କଲେ କାଣା କରବାର୍ ପଡ଼ବା? ତାର୍ ଅଙ୍କମାନକେ କାଣା କରବାର୍ ପଡ଼ବା? ଯୋଗ କରବାର୍ ପଡ଼ବା। ଅଙ୍କମାନକେ ଯୋଗ କର। 1 ଯୋଗ 6, 1 ଯୋଗ 6 କେତେ ହେବା? 7 ହେବା। ଇ 7କେ କାଣା କରବ ତମେ? 3 ଦ୍ୱାରା ହରଣ କରବ। କର, କେତେ ହେବା? 3 ଏକେ 3, 3 ଦୁଣେ 6, 3 ତିରି 9। 3 ତିରି ଯିବା କେଁ? ନାଇଁ ଯାଏ। କେତେ ଯିବା? 3 ଦୁଣେ 6। ତ 7ରୁ 6 ଗଲେ କେତେ ହେଲା? 1 ହେଲା। ଭାଗଶେଷ କେତେ ରହେଲା? 1 ହେଲା। ଯେହେତୁ ଇଟା ଭାଗଶେଷ 1 ହେଲା, ଇ ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କେଁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ? ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି। ତ ଇ 7ଟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କେଁ? ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି। ଯେହେତୁ ଇ 7ଟା 3 ଦ୍ୱାରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି, ସେଥିଲାଗି ଇ 16 ବି 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ଇନୁ ଆମେ ଜାନଲା, ଇ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା କେଁ? ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି। ଯେହେତୁ ଇ 16ଟା 2 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା ଆରୁ 3 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହି, ତ ଇ 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବା କେଁ? 6 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ନାଇଁ ହୁଏ। କାଁ କାଜେ ଆମେ ଜାଣିଛୁଁ, 6 ଦ୍ୱାରା ଜାଣିଛୁଁ। କାଣା ଜାନଲୁ ଏବାର ତକ୍ କେ? କି 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାର୍ ଲାଗି ତାକେ 2 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାକେ ପଡ଼ବା, ଆଉ ଆମର୍ 3 ଦ୍ୱାରା ବି ବିଭାଜ୍ୟ ହେବାକେ ପଡ଼ବା। ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ହେଲା ତ? କେତେଟା ଉଦାହରଣ ସେ ବୋଲଛେଁ, ହୋମୱାର୍କ ଲେଖିନିଅ, ଆର୍ ମତେ କହେବ ଇ ସଂଖ୍ୟାଟା। 1 ନମ୍ବର କେତେ? 1440। 2 ନମ୍ବରଟା ହେଲା 1436, 3 ନମ୍ବରଟା ହେଲା 5673, ଆଉ 4 ନମ୍ବରଟା ହେଲା 432। ତ ମତେ କହେବ, ଇ ଭିତରୁ କେନ୍ କେନ୍ 6 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବେ? ବୁଝିପାରଲ କି ନାଇଁ? ହେଲା? ତ ଆଜିର୍ ଲାଗି ଏତ୍କି ଥାଉ। ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ ଆମେ ପଢ଼ମା କାର୍ ଲାଗି? 4 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର, 8 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର, 5 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର, ଆଉ ଆମର୍ 10 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର। କାଁ କାଣା ପଢ଼ମା? 4 ଦ୍ୱାରା, 8 ଦ୍ୱାରା, 5 ଦ୍ୱାରା ଆଉ 10 ଦ୍ୱାରା। ବୁଝିପାରଲ? ତ ଆଜିର୍ ଲାଗି ଏତ୍କି ଥାଉ। ତ ଭେଟ୍ ହେମା କେନ୍ କ୍ଲାସ୍ ନେ? ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ ନେ। ହେଲା?